Sɛ debie kpalɛ ba Nzema a, menli bie di nwolɛ fra ko a. Melɛka Nzema mese, mediema mɔɔ bɛda ekule, mese, bɛrɛla bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a. Bɛrɛla bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a. Bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Ɛnɛ nsisi ne ɛwie. Tumivolɛ Kaku Aka se, egyinlanu bɛbuke wɔ Nzema la, sɛ anwonyia anwonyia ne bɔ yɛ a, yɛnlɛ hospital kpalɛ bie wɔ Nzema. Akwande ɛlɛku yɛ a, ɔyɛ yɛ maame mɔ kɔwo a, bie mɔ de ta asra nwo. Ɛnee ɔnle ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛkɔ de awie hospital ne a, ɔyɛ ne ɔnle ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɔse bɛazi hospital kpole, bɛazi teaching hospital wɔ ɛkɛ. Bɛmaa yɛ sɛ anwonyia ne bɔ yɛ a, yɛanyia nwolɛ nvasoɛ. Yɛɛ mɔɔ yɛlɛ kukue, mɔɔ yɛ kukue ne mɔɔ ɛwu ɔluakɛ oil ne anwo la, bɛpɛ ezukoa bie bɛto ɛkɛ bɛmaa yɛ. Na sɛ yɛ kukue ne wu a, yɛava sɔ ne ezukoa ne yɛava yɛabɔ ɛbɛla. Ɛhye ati yɛ mɔɔ yɛbɔ nolo la. Tumivolɛ Kaku Aka se, bɛba bɛyɛ kɛ ɔsiane kɛ, yɛangɔ kukue ti yɛ oil ne anwo kyɛfa. Yɛɛ ɔse bɛava Nzema mgbavolɛ, bɛava Nzema mmalɛ, bɛde bɛhɔ abulokyi, bɛhɔtete bɛ. Na bɛanwu oil ne anwo gyima yɛlɛ. Amaa gyima ne ba a, mediema, me maame, me papa, mɔɔ melɛbɔ nolo la, ɛdawɔ wɔanyia gyima ne anwo kyɛfa wɔayɛ. Ɔsiane kɛ Nzema, bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Sɛ ɛkɔ Ghana Gas a, menli mɔɔ ɛkɛdo bɛ ɛkɛ la, sɛ menli mɔɔ ɔlɛ gyima wɔ ɛkɛ, mɔɔ ɔlɛ dibilɛ kpalɛ wɔ ɛkɛ la, ɔle senior cleaner. Senior cleaner. Yɛmɔ yɛ akɔkɔ ɛka ne a. Senior waiter. Senior server. Dibilɛ mɔɔ yɛkɔ yɛnyia ye la. Sɛbe ɔtafoɔ gya Nzema mɔɔ fɛta yɛ la ane. Nzema mɔɔ fɛta yɛ la ane. Nzema debie kpalɛ ba Nzema yɛda ekule kulo. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa se, bɛmaa yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a. Bɛmmamaa debie biala mɔɔ ɛtane ɔbazɛkye yɛ Nzema. Ɔboalekɛ bɛmaa yɛnlea Ghana Gas ne wuluwulu mɔɔ ku yɛ. Ɛnɛ yɛ aleɛ ɛlɛwu. Yɛ kukue ne azo mɛlɛkɛ ɛlɛyɛ yelɛ. Na kukue muala ne ɛlɛwu. Na ɛdɔ yɛɛ bɛfa bɛayɛ nzɛneɛ. Nzema ɛdeɛ ne ala, ɔyɛ se, ɔyɛ se. Yɛla yɛhyɛ, yɛ Nzema, yɛla yɛhyɛ. Bɛmaa yɛdwazo, bɛmaa yɛdwazo. Na ɔnyɛ yɛ nye fɛ, ɔnyɛ yɛ nye fɛ. Na sɛ suakpole ko azo biala bɛfa menli kɛ nna nna, nsa nsa wɔ Ghana Gas a. Yemɔti saa yɛlɛyɛ debie wɔ Alowule zɛhae a, Alowule yɛnnyia menli mɔɔ bɛbara bɛaye ezukoa bɛaboa la a. Na bɛmaa yɛbiza menli dedee nyɛ yɛɛ vi Alowule ɛkɛ mɔɔ bɛyɛ gyima wɔ Ghana Gas a. Na yɛ Ɛlɛngɛnla anyunlu bɔbɔ Nyamenle anye ɔ nwo angile yɛ. Yɛ Ɛlɛngɛnla anyunlu bɔbɔ la, Nyamenle anye ɔ nwo angile yɛ. Na keza yɛbutu. Maanle bie ɔyɛ gas ne ɛba. Nyamenle adom. Yɛba yɛyɛ yɛ mgbanyima. Mɔɔ bɛhonle dedee bɛnyia azɛlɛ kɛ bɛmaa gyakyi ne wɔ free, bɛfa bɛmaa arane. Yɛ azɛlɛ ne, yɛbodo bɛ, bɛmmatɔne azɛlɛ ne bɛfa bɛmaa arane. Ɔboalekɛ azɛlɛ bɛndɔne. Ɛtɔne azɛlɛ ne ɛfa ɛmaa arane a, ɔyɛ kɛ ngakula mɔɔ le nzi a, wɔli ezukoa wɔwie la, bɛ sa bɛha bɛ gye nu, bɛdabɛ noko bɛnyia ɛleka biala mɔɔ bɛkɔ a. Bɛmaa yɛva azɛlɛ ne, bie yɛhae bɛ. Yɛtoto ndie ne bieko a, yɛfa yɛ subane yɛ azua, azua zo awie mgbanyinli ne mɔ. Ɔboalekɛ, anloma ndɛkɛ yemɔ maa anloma ne yɛ kpole a. Ɔnam kɛ Nzema, yɛnyia menli mɔɔ bɛkola bɛtendɛ, bɛkola bɛka Nzema ne anwo bie la ati. Nɔsolɛ ne yɛda a, bɛmaa yɛnlea, wɔ mekɛ mɔɔ yɛzɔ fan ne bɔbɔ la, ɛnee wuluwulu ɛlɛku yɛ. Wɔ mekɛ mɔɔ bɛzɔ fan ne la, ɛnee wuluwulu ɛlɛku yɛ. Na kɛ bɛmaa light kɔ. Nzema ne hale ni? Nzema ne ɔhale ni? Yɛlɛ koyɛlɛ eku. Yɛdayɛ noko Nzema. Yɛfa yɛ sa yɛsi yɛ kɛnra yɛdayɛ noko yɛvi Nzema. Na yɛle Nzema mma la ati. Yɛse, Nzandelɛma. Mɔɔ yɛka nwo edwɛkɛ la. Mɔti, bɛfa bɛ video kɛ bɛyɛ video. Bɛ video bɛnyɛ. Nzema, Nzema, Nzema. Yɛmɔ mɔɔ yɛlɛ yɛ azɛlɛ, arane ɛlɛba ayɛ gyima wɔ zo a, anee venkɛ yɛmɔ mɔɔ yɛlɛ yɛ azɛlɛ, venkɛ kɛmɔ ɔwɔ kɛ ɛwia yɛ, ɛnee yɛka edwɛkɛ kpalɛ. Ɔboalekɛ tomatoes, yɛdua wɔ yɛ nu, yɛdua anya wɔ yɛ nu, yɛdua dazia wɔ yɛ nu, yɛdua koko wɔ yɛ nu. Mɔɔ yɛka de ka de a le kɛ, arane se. Ɛdawɔ mɔɔ nwo anyɛndɛ, wɔangɔ bɛampɛ wɔ ɛdeɛ ne anloa la. Arane bava ye free. Oo, Nzema, Nzema. Yɛlɛ menli dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛfua mɔɔ arane ɛlɛyɛ la anzi. Yɛlɛ yɛ Nzemama dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛfua yɛ Nzemama anzi. Ɔboalekɛ, bɛ nli mɔ a mɔ kpo.